Round, hi second round na last ball mi tato. Final result ni da da sü ni do. Atsikurawi, shepa dumare kepeo, sikri dome, ne thade. Hapti kinaule, Küneshoyi Zuo, delade, kuni katsu. Hapti suli. Hapti suli.